E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie mahana i roto i te iʻoa o Ietu Metia. Tē tiʻaturi nei mātou ē, e ʻoaʻoa rahi tō ʻoutou i te ʻāmuiraʻa mai i teie haʻapurororaʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, nō te tuatāpapa faʻahouraʻa atu i te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini. Nō reira, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha hau atu tō te Atua, e fāriʻi atoʻa mai tō mātou nei tāpaʻo aroha. Mai te peu ē, tei niʻa ʻoutou i te rēni nō te haʻapurororaʻa. Nehenehe ʻoutou e niuniu mai i tō ʻoutou nei, nō te faʻaʻite mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo. I niʻa i te rēni mātauhia tātou. 40 45 59 60. ʻUa ineine ïa tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻo Māʻona Noho, e tiʻapo mai tō ʻoutou nei mau manaʻo, e te pāhono atu, ʻia tiʻa anaʻe i te pāhono atu i te reira. E mai te peu tei niʻa ʻoutou i te rēni, nā te reira rā i te ʻāpeʻeraʻa mai. Terā pae ʻoia nei a Pōrīnetia, ʻaore rā tei Pōrīnetia nei. ʻIa ora na ʻoutou. E māuruuru atoʻa i te pāpaʻi atoʻa mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou nei mau manaʻo. ʻUa ineine atoʻa hoʻi tō tātou nei taeaʻe i te pāhono atu, mai te peu tei hinaʻaro i te anaʻe, nehenehe ʻōna e faʻahaere mai ia mātou ra, e mai te peu tei hinaʻaro mātou i te pāhono atu, e pāhono atu ia mātou i te reira. Nō reira, tē haʻapāpū faʻahou nei ia tātou. Teie te hepetoma hopeʻa o teie tuata, ʻoia hoʻi nā ʻāvaʻe e toru, Tiurai, ʻAtete, Tetepa. ʻO te tuata, te hepetoma hopeʻa o te tuata, tō teie tuata, tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nō teie nei tuata, e i muri mai, e tāhuri atu ia tātou i niʻa i te hōʻē tumu parau ʻāpī ïa. Nō reira, tā tātou tumu parau, tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei tuata, ʻoia hoʻi te ʻevanelia i pāpaʻihia e Mareko. Te vāhi tei reira ʻoutou. Tō ʻoutou nei te faʻaroʻo, faʻaroʻo mai ai, tō ʻoutou nei ʻutuāfare, faʻaroʻo mai ai, ʻaore rā te fare utuuturaʻa maʻi, faʻaroʻo mai, te vāhi tei reira ʻoutou. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, ʻo tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou. E hou tātou haʻamata atu ai. Tē vai nei ïa tō tātou nei mau tāvini ʻo tā hinaʻaro, e faʻaʻite atu i mua ia tātou i teie nei taime. ʻOia hoʻi, tē vai nei tō tātou nei tuahine Ana, ʻia ora na tuahine Ana, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na tuahine Adeline, maitaʻi roa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, tē vai atoʻa ra te hōʻē tāvini nō te Atua, mai te motu nō Tikehau roa mai. ʻIa ora na ʻorometua Noho, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na tuahine Adeline, maitaʻi roa, māuruuru i te fārerei faʻahouraʻa. ʻIa ora na atoʻa tō tātou tuahine Ana, tano atoʻa atu i tō tātou taeaʻe Māʻona, tē haʻapaʻo mai ra i tā tātou mau pitopito, ʻia nehenehe ʻia tupu maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa nō teie hora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi e tauturu mai ia ʻoutou i te ʻāpeʻeraʻa mai, e mai te peu tei te ʻutuāfare ʻoutou, ʻa rave noa mai tā ʻoutou nei Pīpīria. Tē haʻamata ra tātou, nā roto i te pure, e nā tō tātou ʻorometua te reira e faʻaoti mai. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. E Iehova, tō mātou Metua, tō mātou Fatu i te raʻi teitei, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoe, nō teie hora tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i tā ʻoe parau. Arataʻi ʻoe ia mātou i roto i te tumu parau nō teie mahana, haʻamaitaʻi mai ia mātou, ʻia nehenehe tō ʻoe Vārua i ʻohipa i roto ia mātou, e ʻia nehenehe mātou e tāpeʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa rarahi, nō te tautururaʻa i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo i teie anotau hopeʻa nei. Haʻamaitaʻi mai ia mātou, haʻamaitaʻi i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa Pīpīria, i roto aʻe ia Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō tō tātou nei pure. Hoa here mā. ʻIte mai nei tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, mai te monirē mai ā, ʻoia hoʻi te parau ïa, te tumu parau, ʻua tiʻa faʻahou mai te Fatu. ʻUa tiʻa faʻahou mai te Fatu. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua pohe na te Fatu. E teie nei, ʻua tiʻa faʻahou mai te Fatu. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu i roto i te Mareko pene 16 i te ʻīrava 6, ʻua parau maira rā ʻoia ia rātou, ʻeiaha e mataʻu, tē ʻimi nei ʻoutou ia Ietu i Nazareta i faʻatātaurohia aʻe nei? ʻUa tiʻa ïa ʻoia i niʻa. ʻAore ʻoia i ʻō nei, a hiʻo na i te vāhi tā rātou i vaiho iāna ra. Hou tātou ʻa tuatāpapa mai ai i te upoʻo parau nō teie mahana, e tāparu ia tātou i tō tātou nei ʻorometua ia nehenehe ʻoia ia review mai i te upoʻo parau inanahi ra ʻoia hoʻi, ʻua huri-ʻē-hia taua ʻōfaʻi ra. E parau paʻi tātou ē, ia au te uiraʻa a teie mau vahine, nā vai ra e huri te ʻōfaʻi i te ʻūputa o te menema ra ia tātou. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa, i nehenehe tā tātou review raʻa nō te tumu parau inanahi nei. Nō roto mai te reira uiraʻa i te mau feiā o tei haere atu i te menema. Te mau taʻata o tei haere atu i te menema, e ʻua haere rātou e hiʻo nō te haereraʻa e miri ia Ietu, maoti rā te mau vahine. Tō rātou taeraʻa atu i te menema ra, tē hitimaʻue nei rātou ē, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia te ʻōfaʻi, ʻua hurihia te ʻōfaʻi i te hiti. I tupu ai teie uiraʻa i roto ia rātou ē, nā vai ra teie ʻōfaʻi i faʻataʻa-ʻē, nā vai ra teie ʻōfaʻi i huri i te hiti. ʻUa haʻapāpū rā te Pīpīria ia tātou, i roto i te Mātaio pene 28 ē, nā te hōʻē merahi pūai nō niʻa mai i te raʻi, tei haere mai e ʻua huri i taua ʻōfaʻi ra i te hiti. ʻIa hiʻo ʻāmui na tātou i te manaʻo inanahi nei, nā mua atu tē vai ra tō rātou peʻapeʻa, mata peʻapeʻa, mata ʻoto, e tei roto i te māuiui, nō te mea ʻua faʻatātaurohia Ietu, ʻua tuʻuhia i roto i te menema. E teie te mea ra, tē hōʻē mai ra te mata ʻoaʻoa i roto ia rātou, terā rā, mā te hōʻē atoʻa ra uiraʻa i roto i tō rātou feruriraʻa ē, nā vai ra, nā vai ra i faʻataʻa-ʻē i te ʻōfaʻi. ʻUa ʻite rātou ē, e pohe Ietu, terā rā, nā vai ra teie ʻōfaʻi i tuʻu i te hiti, terā rā, ʻua haʻapāpū mai te Pīpīria ia tātou ē, nā te hōʻē merahi i faʻataʻa-ʻē i taua ʻōfaʻi ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Noho. Hoa here mā, tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana ʻoia ia, te mau vahine i te menema. Te mau vahine i te menema. E aha te parau nō te mau vahine? Te mau vahine i tiʻa i pihaʻi iho i te tātauro o te Mesia. Tē tiaʻi mai te reira, ʻia hope te mau hora o te tāpati. I te poʻipoʻi roa o te mahana mātāmua, haere atu ra rātou i te menema, e te mau rāʻau noʻanoʻa maitaʻi nō te faʻatāvai i te tino o te Faʻaora. ʻAita roa aʻe rātou i hiroʻa e ʻua tiʻa faʻahou mai ʻoia mai te pohe mai. ʻUa topa roa tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻua rumaruma tō rātou ʻāʻau. ʻA haere noa ai rātou, ʻua tauʻa parau i te mau ʻohipa aroha maitaʻi a te Mesia e tāna mau parau tāmahanahana. ʻUa moʻehia ra ia rātou tāna i parau ē, e ʻite faʻahou mai rā vau ia ʻoutou. Ioane, pene 16, ʻīrava 22. Ahani, te tuahine Ana, hoa here mā, hou tātou haere atu i te tuahine Ana, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana tei roto noa i te Mareko, i te pene 16, mai te ʻīrava hōʻē, e tae atu i te vaʻu. Ahani te tuahine Ana, ʻo vai te mau vahine, ʻo tē haere atu i te mahana mātāmua, i te poʻipoʻi roa ra. ʻIa au tā Mātaio, ʻia au tā Mareko, ʻia au tā Ruta, tā Ioane haʻapāpūraʻa mai. Mea hia mai rātou. E aha tō rātou ʻatiraʻa ia Ietu. E aha tō rātou tere. Māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa, tuahine Adeline. I roto i te Ruta 23, pene 25, 15. Tē nā ʻō ra paʻi ē, taua mau vahine i peʻe ia Ietu, mai Tarirea mai ra, peʻe atu ra ia Iotefa atoʻa, i te mau menema, i te huru, i te vaihoraʻahia i te tino o Ietu. E ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te Mātaio 15, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, tē hiʻo noa mai ra, ʻo Maria, ʻo Maria Matatara, e teie Maria te metua vahine o Iote, i te vāhi i vaihohia ai ʻo Ietu. E rave rahi atoʻa mau vahine tei ʻāpeʻe atoʻa mai, e tei hiʻo atoʻa mai ra i teie nei vāhi i vaihohia ai ʻo Ietu. Nō te mea teie mau vahine, e mau vahine hoʻi, tei ʻāpeʻe noa na ia Ietu i te mau mahana atoʻa i roto i tōna tereraʻa i terā vāhi, terā vāhi. E ʻoia atoʻa teie mau vahine, ʻoia hoʻi te metua vahine ānei ʻo te metua vahine ānei o Iete, ʻaore rā, Iatopa. O Iatopa. ʻO rātou atoʻa tei peʻe atoʻa mai, tē vai atoʻa ra teie vahine ʻo Tarome, ʻaita atoʻa tātou i ʻite maitaʻi ra ʻo vai teie nei vahine ʻo Tarome, mea ʻaita e haʻapāpūraʻa i reira. E teie metua vahine atoʻa, ʻo teie metua vahine ʻo nā tamariʻi e piti. Nō ʻo Iatopa, ʻo Iatopa e ʻO Iote. E ʻo Iete. ʻO rātou atoʻa tei peʻe atoʻa mai. Nehenehe ia parau ē, teie mau taʻata e teie mau vahine, ʻo rātou te tāmau pinepine nei te peʻeraʻa ia Ietu, te mau vāhi atoʻa tā Ietu e haere ra e faʻaʻite haere i te mau parau ʻāpī atoʻa. Terā noa te tahi manaʻo e nehenehe e hōroʻa atu tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi e te tuahine e Ana. E ʻorometua noa, tē ʻite nei tātou ē, e te haʻapāpūraʻa a Mataio i roto i te Mataio pene 27, e te ʻīrava 66, te haʻapāpū nei, e ʻua titirohia, ʻua tāpaʻohia taua ʻōfaʻi ra, ʻua titirohia, e ʻua tuʻuhia te mau tīaʻi. Nō te tīaʻi. Teie nei tē ʻite ra tātou, e te tere, te faʻaotiraʻa a teie nei mau vahine, nō te haere ia e miri i te tino o Ietu. E aha, i niʻa paʻi tō rātou haereʻa, tē ui ra rātou i terā uiraʻa, nā vai paʻi ia e huri i teie nei ʻōfaʻi. ʻUa ʻite rātou i te mahana faʻaneheneheraʻa e ʻōfaʻi rahi teie. E tē ʻite ra tātou te pupu haere mau vahine nā. Nā hea paʻi rātou, nō te aha paʻi taua taime ra ʻoe ia rātou terā manaʻo ē, nā vai paʻi e huri taua ʻōfaʻi ra, e ʻaita ānei rātou i ʻite tē vai ra te mau faʻehau roa mai tīaʻi ra, e ʻite rātou e nehenehe e haere atu. Aha Nina, haʻapāpū mai ʻorometua, nō te aha rātou i haere noa ai. Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa, mai tā ʻoe hoʻi parau ra ē, ʻia faʻaʻite ra te parau a te Atua, i te Faraire, ʻua hunahia Ietu i roto, e ʻua tāpirihia te ʻāpoʻo o te menema. E i te taime i tāpirihia ai, ʻua tāpaʻohia, ʻua titirohia. E ʻua tono atoʻahia e te nuʻu Roma te mau faʻehau tīaʻi i te menema. Teie nei, i te taime i tīaʻihia ai i te menema, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia ē, nō te hōʻē hoʻi ia tumu, ʻia ʻore, i roto i tā rātou hiʻoraʻa ē, ʻia haruhia, ʻaore rā ʻia faʻahorohia te tino o Ietu. Teie nei, i roto i te reira huru hiʻoraʻa, tē haere mai nei hoʻi teie mau vahine, nō te mea ʻaita i nahonahohia i te rave i teie ʻohipa i te Faraire, tē fātata mai ra te tāpati. Faʻaoti aʻe nei rātou ē, ʻia hope te tāpati, i reira rātou e tāpapa atu ai nō te miri i te tino o Ietu. Teie nei ʻia tae atu rātou i reira, te ʻohipa e tupu ra, mai tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻua ʻite rātou i te ʻōfaʻi i te faʻataʻaʻēraʻahia. Teie nei e aha te tumu rātou i ʻōnoʻono ai i te haere, mea pāpū maitaʻi hoʻi ia ē, nō tō rātou here i tō rātou fatu, e tō rātou here i teie taʻata, tā rātou i faʻariro e faʻaora nō rātou, tā rātou i faʻariro e fatu nō rātou. Noa atu ā ia ē, ʻua tāmarū te parau peʻapeʻa i roto i tō rātou ʻāʻau ē, ʻua pohe Ietu, terā rā, ʻua ʻite atu ra rātou e tāmata noa rātou i te haere i taua poʻipoʻi ra i te menema, ʻite noa ai rātou ē, ʻua tīaʻihia te ʻūputa o te menema e te mau faʻehau. Teie nei nō te haʻapāpū noa ia tātou nō tō rātou here i tō rātou fatu, manaʻo ai rātou ē, e tiʻa atoʻa i te ʻūputa o te menema. Noa atu ē, tē vai ra te mau faʻehau i reira. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē taiʻo atu nei vau i ʻīrava pae, ʻīrava pae, ʻīrava ono. ʻĪrava pae, tē nā ʻō ra. ʻUa tomo atu ra, ʻua tomo atu ra i roto i te menema. ʻIte atu ra rātou i te hōʻē taʻata ʻāpī i te parahiraʻa i te pae ʻatau, mā te ʻahu maoro teatea i te ʻahuraʻa, hōriri atu ra rātou. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava vaʻu, tē nā ʻō ra, terā pae ʻau atu ra rātou, faʻaruʻe mai ra i te menema, horo atu ra, roʻohia iho ra rātou e te rurutaina e te maere, ʻaore roa hoʻi i poroiti noa aʻe ia vetahi ʻē i te rahi o tō rātou mataʻu. ʻĀhari, tuahine Ana, tē ʻite ra tātou i te ʻohipa i tupu ia rātou e haere atu, ʻua ʻiritihia te, ʻua huri-ʻē-hia teie nei ʻōfaʻi. E ʻua tomo rātou i roto, e tē parau ra ē, ʻua hōriri rātou, e muri mai, tē parau ra e mataʻu, ʻua mataʻu, ʻua rurutaina rātou, maere, ʻua mataʻu rātou. Te uiraʻa. Nō te aha paʻi ia? Nō te aha te mau vahine i mataʻu, e aha taua huru mataʻu ra? Mataʻu faʻatura, mataʻu mehameha hoʻi. I roto paʻi teie uiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi e terā uiraʻa, huriri roa atu ra. Mai te huru paʻi ē, ua ruru ānei, ʻaore rā, ua ruru. Mehameha, ua mehameha hoʻi ā rātou, ā. Tō rātou ʻiteraʻa atu teie taʻata i te parauraʻa mai iā rātou ē, e, ua tiʻa faʻahou ʻo Ietu i niʻa. Teie e aha te mataʻu, e ʻere te mataʻuraʻa e mehameha, ā? Te mataʻuraʻa, te faʻaʻiteraʻahia mai iā rātou ē, e, ʻaita ʻo Ietu i ʻō nei, ua tiʻa faʻahou. Terā mataʻu, e ʻoaʻoa tō muri mai, ʻere? E, nehenehe. E, nehenehe parau ē, e ʻoaʻoa tō muri mai, nō te mea, terā mataʻu nā mua, ua mehameha rātou nā mua, e muri aʻe ra pēnei aʻe ua feruri rātou ē, ā, ʻaita, ua faʻaroʻo rātou ē, ua tiʻa faʻahou mai te Metia. Terā paha rātou i horo ai, tō rātou ʻoaʻoa ra ē, te faʻaʻiteraʻa ē, ā, ua tiʻa mau te Metia i niʻa. E i roto i te ʻīrava vaʻu, tē nā ʻō ra paʻi. E, ʻaita paʻi faʻaʻite, ua haere rātou e faʻaʻite, ā? ʻAita rātou i haere faʻaʻite, nō terā mea ua mataʻu rātou. E? ʻAita rātou e taʻa faʻahou, nō te mea ua parauhia mai iā rātou nā teie mau ra ē, ʻaita ʻo Ietu tō ʻō nei, e, ua tiʻa faʻahou. Terā paha i tae mai rātou i ʻore e haere faʻaʻite, i teie nei mau pipi, ʻaore rā te mau taʻata atoʻa e pihaʻi mai, nō reira paha ia rātou e ʻaita i haere, terā paha ia te tumu. Tei tuahine Adeline. ʻOia ia. ʻOrometua noa, i roto i te Mataio pene 27, ʻīrava 55, 56, ʻaore rā 28, ʻīrava hōʻē, i roto i te Mareko, e, 15, ʻīrava 40, ʻaore rā i te pene 16, ʻīrava hōʻē, e ʻitehia nei te parau nō teie nei mau vahine. Nō teie nei mau vahine. Teie nei, taʻu uiraʻa ia ʻoe, nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai, ʻo vai nā mua roa, nā mua roa, ʻo vai terā Maria, parauhia te metua vahine ʻo Iakobo. E ʻo vai ʻo Salome. E muri mai, e parau mai ʻoe nō Maria i Matatara. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ā, nō te mau vahine, e ʻere ʻaita te pipiria haʻapāpū i te faʻahuʻahuʻaraʻa tei ʻō o teie mau vahine, ā. Ua hōroʻa, ua hōroʻa manaʻo rarahi nō hea te auraʻa nō teie mau vahine. ʻIte ra tātou ē, e, nō terā mea mātāmua, e ʻite hoʻi ia tātou i te nō Iakobo, ā. Ia hopeʻa tātou i rave parau ra. Terā rā, ʻaita te mau ʻīrava e faʻahohonu atu ra i te hiʻoraʻa i niʻa iho i te mau vahine, terā rā, mau vahine hoʻi teie, ʻo tē mātau atoʻa hoʻi i te rave i te mau ʻohipa maitaʻi, nō te mau taʻata i roto i tō rātou tau. Hōʻē ʻahuru atoʻa hoʻi teie ia Maria Matatara, ā? Te vahine Maria Matatara, teie atoʻa hoʻi ia vahine ʻo tei uruhia i te temoni. Ā, tei faʻaorahia tāna vārua temoni tōhitu i niʻa iho iāna. Māuruuru, māuruuru ʻorometua. Tē haere nei tātou i niʻa i te puta a Ioane. Ioane, pene 20. Ioane, pene 20. ʻĪrava hōʻē e tae atu i te 18. Tē faʻahitihia ra te parau nō Maria Matatara i taua mahana mātāmua o te hepetoma ra. ʻIa au i te faʻatiʻaraʻa a Ioane ʻahani, mea nāhea te faʻanahoraʻa. E taiʻo atu vau te reira. Ua tae aʻera i te mahana mātāmua o te hepetoma ra. Haere atu ra Maria i Matatara ra i te poʻipoʻi roa i te menema ra. Tē vai ʻārehurehu ra. E ʻite aʻera e ua huri ʻē hia te ʻōfaʻi i te ʻūputa o te menema ra. Horo mai ra ʻoia ia Simona Petero ra, e te pipi herehia a Iesu ra, ua parau mai ra ia rāua ē, ua hōpoi ʻē hia e rātou te Fatu i te menema ra i rāpae, e ʻaore mātou i ʻite i te vāhi i vaihohia ʻoia e rātou ra. Ua haere atu ra Petero i rāpae i reira ra, e taua pipi atoʻa ra, e tae atu ra i te menema ra. Ua hohoro atu ra rāua atoʻa, e hemo iho ra Petero i taua pipi ra, e tē tae atu na ia i te menema ra. E piʻo ihora ʻoia i raro, hiʻo atu ra i te ʻahu vehi ra i te vai noa ra, ʻaore rā ʻoia i tomo i roto. Ua haere mai ra ʻo Timona Petero i muri iho iāna, tomo atu ra i roto i te menema ra. Hiʻo ihora ʻoia i te ʻahu vehi ra i te vai noa ra. E te ʻahu i vehihia i tāna upoʻo ra, ʻaore ia i vaihohia i te vairaʻa i te ʻahu vehi ra. I tiʻa fetuhia ia e vaihohia i te vairaʻa ʻē. Ua tomo atoʻa atu ra hoʻi te hōʻē pipi i roto, ʻo tē tae atu na i te menema ra. ʻIte ihora ʻoia e faʻaroʻo atu ra. ʻAore ā hoʻi rātou i ʻite i te parau i pāpaʻihia ra ē, e tiʻa faʻahou mai ā ʻoia i pohe ra. Hōhoʻi faʻahou atu ra nā pipi i tō rātou ra. ʻĀreʻa ʻo Maria, tē tiʻa noa ra i rāpae au i pīhaʻi iho i te menema ra, tē ʻoto noa ra. Piʻo ihora ʻoia i raro mā te ʻoto, e hiʻo atu ra i roto i te menema ra. ʻIte atu ra ʻoia e i toʻopiti puʻe merahi mā te ʻahu teatea, i te pārahiraʻa i te vāhi i vaihohia ai te tino o Ietu ra, i te upoʻo te tahi, e i te ʻāvae hoʻi te tahi. Ua parau mai ra rāua iāna, e aha ʻoe i ʻoto ai, e terā ra vahine? Ua parau atu ra ʻoia iā rāua, nō tāʻu Fatu i hōpoi-ʻē-hia e rātou nei, e ʻaore au i ʻite i te vāhi, i te vaihoraʻahia e rātou ra. E tē nā reira ra ʻoia ra, e oti aʻe ra, ua fāriu tiʻa atu ra ʻoia i muri, ʻite atu ra ʻoia iā Ietu i te tiʻa noa ra, ʻaita rā ʻoia i ʻite ē ʻo Ietu. Ua parau mai ra Ietu iāna, e terā ra vahine, e aha ʻoe i ʻoto ai? ʻO vai tā ʻoe e ʻimi na? Parau aʻera ʻoia e i te taʻata faʻaʻapu ra, e ua nā ʻō atu ra iāna, e hoa, nā ʻoe ʻoia i hōpoi ʻē ra, e faʻaʻite mai ʻoe i te vaihoraʻahia ʻoia e ʻoe na, e nāʻu ʻoia e tiʻi atu e hōpoi ʻē. Ua parau mai ra Ietu iāna, e Maria. Ua fāriu atu ra ʻoia, ua parau atu ra iāna, e Rapuni, ʻo tei parauhia ra ē, e te ʻorometua. Ua parau mai ra Ietu iāna, ʻeiaha e tāpeʻa mai iāʻu. ʻAore ā vau i tae i tāʻu Metua ra. E haere rā ʻoe i te mau taeaʻe ra, e parau atu iā rātou ē, tē haere nei au i tāʻu Metua ra, e tō ʻoutou Metua ra, e i tāʻu Atua ra, e tō ʻoutou Atua ra. Haere atu ra Maria i Matatara ra, e ua faʻaʻite atu ra i te mau pipi ra, e ua ʻite ʻoia i te Fatu, e nāna ʻoia i parau mai i taua parau ra. Ahani, ʻorometua, ʻa faʻatiʻa tano mai nei ia i tō tātou reo i teie tau, te tiʻa faʻahouraʻa mai o Ietu, e te faʻaʻiteraʻa o Ietu i ʻo vai te taʻata mātāmua, ia au i te ʻaʻamu tā Ioane i pāpaʻi ra. Nō te mea, ʻaita ʻo Mareto i vauvau rahi roa mai i te reira vāhi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Mai tā tātou hoʻi i ʻite i roto i te mau faʻatiʻaraʻa i te parau nō te oraraʻa o Ietu, hau atu ai i te parau i te tiʻa faʻahouraʻa. E faʻatiʻaraʻa ʻaita Mareto e faʻatiʻa hope roa ra, mai tā Ruta e faʻatiʻa ra, mai tā Ioane e faʻatiʻa ra, e mai tā Mataio e faʻatiʻa ra. Teie hoʻi rā ʻohipa tā tātou e tāpeʻa maitaʻi. Teie mau taʻata i pāpaʻi i teie nei mau ʻaʻamu, ua tāpeʻa rātou i te mau mea tā rātou e hinaʻaro ra e faʻaiho mai mua iā tātou. Teie parau mau nō Mareto, ʻaita Mareto e faʻatiʻa hope roa i te reira. Teie nō Ioane ra rā, ua ʻite e Ioane e aha te tumu ʻōna e hinaʻaro ai i vauvau mai ai te iʻoa o Maria Matatara i te parau faʻahouraʻa i taua poʻipoʻi ra. E hau atu ai te reira, nō te mea tē vai ra hōʻē manaʻo rahi tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite, nō te mea tē vai ra te mau manaʻo e parau ra ʻo teie atoʻa te vahine i faʻatāvai i te ʻāvae o Ietu. E tē vai ra terā manaʻo e riro atoʻa tōna parau i te parauhia mai, mai te ʻevaneria e poro haerehia ra. Teie te reira tātou i ʻō nei e nō te reira, ʻo Ioane i faʻananea i tāna huru pāpaʻiraʻa. Taʻa ʻē aʻe i roto i te hiʻoraʻa o tā Mareto i vaiho mai. Terā ia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E hoʻi mai tātou i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa Mareto. Mareto, pene 16, ʻīrava 5 e te 8, ʻo tē taiʻohia atu i rau aʻe nei. E tē ʻite ra tātou i te tuhaʻa ra nō te mau ʻīrava, te faʻauehia ra teie nei mau vahine e haere faʻaʻite i te mau pipi, e nō te aha rātou i ʻore ai i haere e faʻaʻite i taua parau ʻāpī i taua taime ra. ʻOia hoʻi, e aha te parau ʻāpī? Tē nā ʻō mai ra terā taʻata ʻāpī iā rātou, e haere rā ʻoutou e parau atu i tāna mau pipi e iā Petero, e tē nā mua ra ʻoia iā ʻoutou i te haere i Tarirea, e i reira ʻoutou e ʻite ai iāna, tāna i parau mai iā ʻoutou na. ʻOia hoʻi, tē ʻite ra tāua, tuahine Ana, taua taʻata ʻāpī nei, tā rātou e fārerei i te menema, tē faʻaue nei iā rātou, iā rātou teie mau vahine, e haere faʻaʻite i te mau pipi i teie nei parau ʻāpī. E parau paʻi tāʻu ē, nā ʻō paʻi te reo popaʻā, rendez-vous, a? Fārereiraʻa tā tātou, tā rātou i terā vāhi i Tarirea. Te tiʻa mai ra Ietu ia rātou. E aha paʻi teie, nō te aha paʻi rātou, te mau vahine tei faʻauehia? Māuruuru maitaʻi teie manaʻo uiraʻa, nō te mea, te taime i faʻaue ai teie taʻata ʻāpī ia rātou, e haere faʻaʻite i te mau pipi atoʻa, ʻaita rātou i haere faʻaʻite. Nō te aha? ʻAita i haere ʻoiʻoi faʻaʻite, nō te mea, ʻua mataʻu rātou. E te mataʻu rā, ʻua ʻoaʻoa atoʻa rātou i muri mai. Nō te mea, ʻua faʻaroʻo rātou ē, ʻua tiʻa faʻahou, nō te mea, ʻaita ʻoia e tū tō ʻō nei, ʻua tiʻa faʻahou mai. E te mea rā tā tātou e ʻite atu, e aha paʻi te tumu ʻore rātou e haere faʻaʻite. Teie paʻi mau vahine. Nō te mea, te haʻapāpū mai ra teie merahi ia rātou, nehenehe e parau ē teie merahi, teie taʻata ʻāpī, e haere ʻoiʻoi paʻi faʻaʻite. ʻAita rā rātou e haere, ʻua tāpeʻa noa paʻi ia rātou nā rātou iho, e aha te ʻohipa e tupu mai i muri mai. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tō rātou e haere ra, e ʻo paʻi ē mai te huru paʻi te haere ra e rātou i rāpae. E, ʻua māere atoʻa paʻi rātou terā huru parau paʻi mai te ra ē, ʻua tiʻa faʻahou mai. E ʻia ʻite anaʻe tātou i terā mau faʻanahoraʻa i haerehia mai e parau, e faʻaʻite atu hoʻi tātou ē, tē vai ra terā parau ʻāpī, nō te mea, e mea faʻauehia mai paʻi. ʻAhani rā i tei faʻauehia mai, e ʻite ia ʻoe e haere, teie ʻaita roa atu. ʻUa tāpeʻa noa teie mau vahine, nā rātou iho. E ʻite mai tātou ā rāua iho i muri mai. E ʻite anaʻe mai tātou i muri mai. ʻUa haere ʻoia e faʻaʻite atu ra i te feiā i peʻe mai iāna ra. ʻO vai teie mau taʻata tā teie mau vahine i haere parau. ʻUa haere rātou parau teie mau taʻata, mai ʻaita, teie paʻi mau parau pipi. ʻAita rā i faʻaroʻo mai. Mai te huru paʻi ē, ʻia parau anaʻe vau iā ʻoe, e parau te paha ʻoe tāuʻa mai ra te parau tā e faʻaʻite. Terā te huru o te mau pipi, tāuʻa ʻore te mau parau e faʻaʻitehia mai ra. Nō te mea mea nā roto mai iā teie taʻata ʻāpī. ʻAita paha ia tō rātou tiʻaturiraʻa ē ʻua tiʻa faʻahou te Mesia. Terā noa paʻi te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻOrometua, ʻite mai nei tātou i te ʻōmuaraʻa, te mahana mātāmua roa, te rumaruma o te ʻāʻau o teie nei mau vahine, tā rātou rā fā, nō te haere ia e miri te tino o Ietu. I roto i tō rātou peʻapeʻa haere noa ai, e teie te uiraʻa e ō mai ra i tō rātou feruriraʻa, ʻoia te parau nā vai e huri teie ʻōfaʻi. E tō rātou taeraʻa atu, nō te mea, teie ʻōfaʻi, ʻaita e haere ia rātou ʻia huri. E mero vahine rātou. ʻAita e haere ia rātou ʻia huri teie ʻōfaʻi. E au paha ia e maha tāne, ʻaore rā e vaʻu tāne nō te huri teie ʻōfaʻi, ʻaita paʻi tātou e taʻa atu. ʻAore rā e piti noa aʻe tāne, mea. Teie nei, tō rātou rā taeraʻa atu, tē ʻite nei rātou ē, ʻua maheu te ʻūputa o te menema. E te tomo nei rātou i roto, tomo, e tā vai, ʻoia tā rātou e ʻite ra, e ʻere te hōʻē taʻata pohe tā rātou e ʻite ra, teie nei taʻata ʻāpī. E teie te poroʻi a teie nei taʻata ʻāpī ia rātou. Te hiʻo ra tātou i te reira. Te huru paʻi te mau vahine i taua taime ra, paʻi te parauraʻa atu, te ʻiteraʻa atu rātou, e taʻata ʻāpī, e taʻata taʻa ʻē, ʻaita i mātauhia e rātou. E teie te parau mai nei ia rātou, ʻeiaha e mataʻu, nō te mea ʻua mataʻu rātou i taua taime ra. E te faʻaue ra ia rātou, e haere. E aha te tiʻaraʻa e hōroʻahia nō rātou i taua taime ra, nā teie nei taʻata ʻāpī? E aha te tiʻaraʻa? E aha te huru nō tātou i te tau? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e pāpū maitaʻi e te ʻohipa e hōroʻahia ra i roto i te rima o teie mau vahine nō te haereraʻa ia e faʻaʻite. Ma riro rātou e mau ʻāfaʻi veʻa, ʻāfaʻi parau, ʻite maitaʻi, nō teie ʻohipa i ʻō i roto i tō rātou upoʻo ra, e taʻata pohe teie, ʻia tae mai rātou i roto i te menema, e ʻere i te taʻata pohe faʻahou tā rātou e ʻite ra, e taʻata ora teie. Hōʻē veʻa teie e tonohia mai, e tē faʻarirohia ra rātou i roto i te parau nō te tonoraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia haere ʻia faʻaʻite i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Teie nei, nō tātou i teie mahana, hōʻē ā huru, teie mahana ʻua piʻi atoʻahia tātou ʻia faʻaʻite i tō te ao ē, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai, ʻua reva i niʻa i te raʻi, tē riro nei ʻoia ei ārai nō tātou, e ʻia tae i te hōʻē mahana, e hoʻi mai ʻoia, nō te tiʻi i te feiā atoʻa o tei here, e o tei haʻapaʻo i tāna parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. I roto i te ʻEvaneria a Mareko, ʻua ʻite te taʻata taiʻo i te puta a Mareko, ē ʻo Ietu Mesia, ʻo Ietu, ʻia Ietu Mesia, te roaraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te Mareko, i te pene 8, i te ʻīrava 29, te parau ra, ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻo vai rā vau nei i tā ʻoutou parau? ʻUa parau mai ra Petero iāna, nā ʻō mai ra, ʻo te Mesia ʻo ʻoe. ʻUa ʻite te mau taʻata e taiʻo nei i te puta a Mareko ē, ʻo vai rā, ʻo vai ʻo Ietu Metia. I te roaraʻa o te puta, tē parau nei Ietu i te taʻata, ʻeiaha e faʻaʻite i tōna tiʻaraʻa, ʻaore rā te faʻaoraraʻa tāna i rave nō rātou. E ʻite mai tātou i te reira parau tāna i roto i te Mareko, i te pene hōʻē. Mareko i te pene 1, i te ʻīrava 44. Taiʻo atu tātou i te reira, nā ʻō atu ra, nā ʻō atu ra iāna. ʻEiaha roa ʻoe e parau noa atu i te hōʻē taʻata, e haere rā e faʻaʻite iā ʻoe iho i te tahuʻa. E hōpoi atu nō te tāmāraʻa iā ʻoe i mau mea tā Mōte i parau mai ra, e faʻaʻite atu i te taʻata. Terā, ʻeiaha roa ʻoe e parau noa atu i te hōʻē taʻata. E ʻia haere anaʻe mai tātou, roto noa i te Mareko, i te pene pae, te pene 5 ʻīrava 43. Tē nā ʻō ra, ʻua aʻo atu ra ʻoia ia rātou, e ʻeiaha roa e faʻaʻite noa atu i te hōʻē taʻata. E ʻia tae mai tātou i roto i te pene hitu, pene 7 ʻīrava 36. Pene 7 ʻīrava 36, tē nā ʻō ra, ʻua aʻo atu ra ʻoia ia rātou, e ʻeiaha roa rātou e faʻaʻite i te taʻata, e ʻia rahi tāna aʻoraʻa atu ia rātou ra. Tē taʻa ra ia tātou i roto i teie nei mau tuatāpaparaʻa, ʻaita ʻo Ietu i faʻatiʻa i te mau taʻata tāna i rapaʻau atu, i faʻaora te maʻi, i te faʻaʻite atu ē, nāna i faʻaora ia rātou. Terā rā, terā i te taime ʻua ani ʻoia ia rātou, ʻia faʻaea māmū, ʻeiaha e faʻaʻite noa, e aha te tumu ʻorometua? Nō te aha paʻi, e aha te tumu Ietu i ʻōpani ai te mau taʻata, ʻeiaha e faʻaʻite ʻo vai rā ʻōna? ʻIa au tā Mareko arataʻi ra. Māuruuru ʻorometua. Tē vai ra ānei hōʻē faufaʻa i roto i terā ʻōpaniraʻa tāna, ʻeiaha e faʻaʻite iāna, e te mea tē poroʻi mai ra ia tātou e haere faʻaʻite. Māuruuru maitaʻi, e ʻo tātou ʻia hiʻo maitaʻi, ʻia ʻāpapa maitaʻi i te manaʻo, e roto i teie parau tā Ietu e parau ra ʻeiaha e haere faʻaʻite, te mau taʻata iho ia ē, tei roto i te ʻōtiʻa ʻāti Iuta. ʻEre, e te mau taʻata nō rāpae, te mau taʻata i rāpae i te ʻōtiʻa ʻāti Iuta, nā ʻō ra Ietu ē, haere ā faʻaʻite, tei roto atoʻa i te mea Mareko i te pene pae. Haere ā faʻaʻite i te ʻohipa tā Ietu i rave nō ʻoe. Teie nei taʻata ʻētene teie, i te mau taʻata rā nō roto iho, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻeiaha ʻoutou e haere faʻaʻite i te ʻāti Iuta, nō te aha, nō te mea, e riro paʻi te ʻohipa i te tāpeʻahia, e riro te ʻohipa i te faʻataupupūhia. Teie nei, ʻaita e tae atu ra i te hora nō te faʻaʻite ia rātou. Teie nei, ʻua ʻite maitaʻi hoʻi ia Ietu ē, i niʻa i terā, nehenehe ʻoutou e parau, i niʻa ra i terā, ʻaita e nehenehe e parau, nō te aha, nō te mea, ʻia parau anaʻe i te ʻāti Iuta, nō tō rātou riri, ʻua ʻite Ietu i tō rātou huru e tā rātou ʻohipa tāpeʻapeʻa, tāmaumau ʻohipa. Teie nei, mai te peu ē, e riro te parau i te pūharahia ia rātou, ʻoiʻoi atu ā rātou i te raveraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa, nō te tāpeʻaraʻa i te ʻohipa a te Atua, e nō te reira, ʻaita ʻoia e hinaʻaro ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata ʻāti Iuta, nō te mau taʻata rāpae ra, e huru parau taʻa ʻē ia ia tōna, nō te reira Ietu e parau ē, haere ā faʻaʻite. Te reira ia tōna taʻa ʻē ra, nō te ʻāti Iuta, ʻia ʻore te ʻohipa ʻia faʻataupupūhia, nō te reira Ietu e nā ʻō ai ē, ʻeiaha ʻoutou e haere faʻaʻite. Tāpeʻa noa na ʻoutou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoʻi faʻahou au i niʻa iā ʻoe ʻorometua. Te parau tohu, ʻoia hoʻi, te parau tohu a Taniera i roto i te pene 9, ʻīrava 24 e 27. E aha te parau tohu tā Taniera e faʻaʻite nei i ʻō nei nō te Metia? E taiʻo atu ai te reira, tē nā ʻō ra, Taniera pene 9, ʻīrava 24 e tae atu i te 27. E 70, e 70raʻa i te hepetoma i haʻapaʻohia ai tō ʻoe ra mau taʻata, e tō ʻoe ra ʻoire moʻa, ei ʻōpaniraʻa atu i te hara, e faʻaotiraʻa atu i te mau ʻino, e, ei tātararaʻa atu i te hara, e, ei faʻaoraʻa mai i te parau tiʻa mure ʻore ra, ei ʻōpaniraʻa atu i te ʻōrama e te tohu ra, e, ei faʻatahinuraʻa i te moʻa rahi ra. E teie nei, e faʻaroʻo mai ia ʻite, e mai te tuʻuraʻa i taua parau i te rave faʻahou, e te patu ia Ierutarema, te Metia, te Metia te ariʻi ra, e hitu ia hepetoma. E nā hepetoma hoʻi e 60 e piti tiʻahapa, e patu faʻahouhia hoʻi te mau aroā e te mau ʻāua i te anotau ʻati rahi ra. E hope aʻe ra nā hepetoma e 62, e tāpūʻēhia ai te Metia, e tāpūʻēhia ai te Metia, e ʻere rā nōna iho. Nō reira, te mau taʻata o te ariʻi e haere mai ra e haʻamou ai i te ʻoire e te vāhi moʻa, e motu ʻē atu hoʻi rātou mai te riro pape puʻe ra. E vai ā hoʻi taua mau pau, taua mau pau ra, e hope roa aʻe ra te tamaʻi. E haʻapāpū hoʻi ʻoia i te hōʻē faufaʻa i te taʻata atoʻa e rave rahi, e hōʻē aʻera hepetoma. ʻEi rōpū i taua hepetoma, e faʻaʻore ai ʻoia i te tūtia, e te ō ia ʻore. E riro ʻei roto i te hiero taua mea riʻariʻa faʻaano ra. E tuʻuhia hoʻi te reira nō te pau, e tae noa atu i te hopeʻa i haʻapaʻohia ra. ʻAhani ʻorometua, nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai i teie parau tohu, tā Taniera e faʻaʻite mai? Māuruuru maitaʻi, ʻua ʻite tātou ē terā te parau tohu roaroa i roto i te Pīpīria, tei faʻahitihia mai i roto i te Taniera i te pene 8 i te ʻīrava 14. E 2300, i reira te vāhi moʻa e tāmāhia ai. Teie nei ʻua tātarahia mai ra, parau tātou ē te tātararaʻa o te reira parau tohu, terā ia tā ʻoe e taiʻo mai ra. I roto i te Taniera i te pene 9, ʻīrava 24, faʻaʻite ʻīrava 27. Terā 70 hepetoma, te tau te reira, te tau aroha te reira o te ʻĀti Iuta, i te ʻĀti Iuta, ʻia faʻaineine ia rātou nō te patu i te hiero, e nō te faʻaineineraʻa i te haere mātāmuaraʻa mai o Ietu. Te tae mātāmuaraʻa mai o te Metia. Mai te taime 457 te paturaʻahia te hiero, te parau faʻatiʻa nō te paturaʻa i te hiero, 408, te paturaʻahia, e tae mai ra i te matahiti 27 te papetitoraʻahia Ietu, te matahiti 31 te faʻatatauroraʻahia Ietu, e tae roa mai te matahiti 34, matahiti te reira pēhihia ai Stefano i te ʻōfaʻi. E te reira paʻi tau, terā ia 70 hepetoma. E te reira tau, te reira te tau i parauhia ai ē, te tau aroha te reira o te ʻĀti Iuta. Faʻaineine ai rātou ia rātou, nō te haereraʻa mātāmua mai o Ietu i te ao nei. Teie nei te parau nō tō Ietu haereraʻa mai i teie ao, nō te ʻohipa tāna i rave i te tātauro, ʻua pūʻohu-atoʻa-hia ʻōna i roto i teie parau tohu, terā ia matahiti 31, te parau nō tōna faʻatatauroraʻahia. Terā ia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie mau haʻamāramaramaraʻa mai. Māuruuru maitaʻi. E te tuahine Ana, tē ʻite nei tāua ē, te poroʻi tā teie taʻata ʻāpī e poroʻi nei, e faʻaue nei i teie mau vahine, e haere faʻaʻite. ʻUa riro, e parau paʻi tāua i te reira taime, ʻua riro ia rātou i taua taime ra, e mau feiā, e feiā ʻāfaʻi parau ʻāpī. ʻĀfaʻi parau ʻāpī. E teie te parau, e haere rā ʻoutou e parau atu i tāna mau pipi, e ia Petero, e tē nā mua ra ʻoia ia ʻoutou i te haere i Tarirea, e i reira ʻoutou e ʻite ai iāna, tāna i parau mai ia ʻoutou na. Parau tiʻa, te ʻīrava 8, ʻaore rātou i haere faʻaʻite, nō te mataʻu. I muri mai ra, e aha tā Ruta, pene 14, ʻīrava 9, e haʻapāpū mai ra? ʻUa haere ānei rātou i faʻaʻite? Ruta pene 14. Ruta pene 24 ʻīrava 9. ʻUa haere ānei rātou e faʻaʻite i te reira? Tē taiʻo ra terā ʻīrava, Ruta 24 ʻīrava 9, tē nā ʻō ra. E hoʻi mai ra rātou mai te mēnema mai ra, faʻaʻite mai ra i taua mau parau ra i te tino 11, e te tahi pae atoʻa hoʻi. E i roto i te ʻīrava 10 tē nā ʻō atoʻa ra, ʻo Maria i Matatara, e ʻo Ioane, e ʻo Maria, te metua vahine o Iatopa ra, e taua pue vahine ʻē atoʻa, ʻo tei faʻaʻite mai i te mau ʻāpōsetolo i taua mau parau ra. Nō te mea, ʻaita teie mau vahine faʻaʻite noa ia, i roto i teie, e tā tātou i teie nei tino 11. ʻAita ʻō nei, ʻaita rātou i faʻaʻite noa i teie mau tino 11, te mau taʻata ʻē atoʻa ra i pihaʻi iho ia rātou. ʻUa faʻaʻite atoʻa rātou i te parau nō Ietu, nō te mea, teie parau, nehenehe parau ē, ʻua ʻimi paʻi teie mau vahine i te faʻaʻite i te parau mau. Nō te mea, parau teie mea tonohia mai ia rātou. E ʻia tae taua mahana ra, e ʻite atoʻa rātou, e ʻite paʻi rātou ē, tē haere atoʻa ra paʻi teie ʻo Ietu, i taua vāhi i faʻaʻitehia teie mau vahine. Mai te peu e ʻite rātou e faʻaʻite, ʻite atoʻa ia teie mau pipi e ʻite. E noa atu atoʻa e faʻaʻitehia, e ʻite atoʻa hoʻi teie mau pipi e faʻaroʻo. Nō te mea, nō te aha? Nō te mea ʻua faʻaʻite pāpū noa ana ʻo Ietu ē, ʻia tae tōʻu tiʻa-faʻahou-raʻa, e ʻite faʻahou mai ʻoutou iāʻu i Tarirea. Tā teie mau vahine haereraʻa e faʻaʻite, ʻia faʻaʻite rātou ē, e terā, e ʻite faʻahou mai rātou ia Ietu, te taime i tiʻa faʻahou mai ʻoia. Terā noa te manaʻo. Māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. Tuahine Ana, hoʻi ia ʻoe, nō teie nei uiraʻa, e parau tiʻa, i teie nei rā tāua i roto i te Mareko noa pene 16, haere roa tāua i te ʻīrava 20. E aha te ʻohipa e tupu ra i ʻō? Mareko 20, haere roa 20. ʻĪrava 20. Haere atu ra rātou, parau haere atu ra i te mau vāhi atoʻa. E te Fatu atoʻa hoʻi, i te rave atoʻa ra i te ʻohipa, i te faʻatupuraʻa i taua parau ra, i te mau tēmeio atoʻa i ravehia ra. Nehenehe parau e ʻāmene, e? Nō te mea teie parau, nehenehe parau, parau faʻahiahia atoʻa nō tātou i teie mahana, te haereraʻa e faʻaʻite i te parau nō Ietu, te haereraʻa e faʻaʻite i te ʻevaneria a Ietu, te haereraʻa e faʻaʻite i te ʻohipa o tāna rave nō tātou tātaʻitahi. ʻEiaha noa nō te faʻaʻite noa ra, te ʻiteraʻa, te faʻaʻohiparaʻa, te haere atoʻa ra e faʻaʻite i te tahi pae e aha te ʻohipa tā Ietu e rave nō tātou, nō te mea, teie te tēmeio, e tēmeio nō tātou ʻia fānaʻo tātou i teie nei ora nō ʻō mai i te Mesia ra. Terā noa te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, e te tuahine, māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, tē ʻite ra tātou i roto i teie nei pene, tā Mareko pene 16, tē ʻite ra tātou ē, tē haere nei rātou i tō rātou ʻāʻau peʻapeʻa i te menema. ʻIa parau anaʻe e haere i te menema ra, e ʻere ia te vāhi ʻoaʻoa te reira, e vāhi ʻoto ra, ʻua ʻite tātou i te reira. Teie rā, ʻia tae rātou i ʻō, teie rātou e faʻauehia mai nei, tē ʻite nei rātou i te hōʻē parau ʻāpī, parau ʻoaʻoa, e parau atoʻa ra i haʻapeʻapeʻa rātou nō te mea, ʻaita paʻi rātou i ʻite atu ia Ietu. ʻUa ʻite ra rātou ē, ʻaita faʻahou te tino o Ietu i ʻō. E teie rātou e faʻauehia mai nei e haere, haere faʻaʻite. Nā roto mai te peʻapeʻa, tē tonohia rātou, noa atu tō rātou peʻapeʻa, e tō rātou maere, e haere faʻaʻite. E aha tō ʻoe manaʻo, ʻorometua, i reira? Māuruuru, nō te faʻaʻite noa ia tātou ē te huru terā o te taʻata, i roto i te mea o tei tārenahia e rātou, tei tāpurahia e rātou i roto i tā rātou tuhaʻa ʻohipa, ʻua oti ʻana rātou i te faʻaineine i roto i tō rātou upoʻo ē, ʻia oti te Tāpati, haere rātou i te menema, nō te miri i te tino o Ietu. Terā mea pāpū maitaʻi, nō te mea, ʻua ʻite rātou ē, ʻua pohe Ietu. Terā mea pāpū maitaʻi, ʻaita e taʻata e nehenehe e tātara i te reira i rāpae i tō rātou feruriraʻa. Haere rātou nō te miri ia Ietu, ʻaita hōʻē parau ʻana nō te tiʻafaʻahouraʻa i tō rātou upoʻo i terā taime. Tō rātou upoʻo i terā taime, i terā manaʻo ē, haere noa e miri i te tino o Ietu, nō te mea te hōʻē raveraʻa taʻata maitaʻi. E rave maitaʻi teie faʻanahoraʻa, e ʻia ʻore tōna tino ʻia tāhutihia. Tāpapa i ʻō, rave ʻoiʻoi atu i te ʻohipa. Teie nei rā, terā te ʻohipa e vai ra i tō rātou feruriraʻa. ʻIa oti te Tāpati, tāpapa mātou i ʻō, nō te miri i tōna tino, vaiho atu ai. ʻIa tae atu rātou i reira, mea ʻē riʻi te ʻohipa e tupu ra. Tae rātou i ʻō, maere rātou, faʻataʻa ua hurihia te ʻoho ʻaitihiti. ʻAita terā tino tā rātou e hinaʻaro ra e haere miri e pārahi faʻahou ra i roto. E tino ʻāpī teie, e taʻata ʻē teie i mua ia rātou. E mā te parau mai ia rātou e ʻeiaha e mataʻu. E mā te parau mai ia rātou e, haere ʻo te faʻaʻite i tāna mau pipi. E haere atu ʻo te faʻaʻite ia Petero. Teie, te nātura hoʻi te reira o te taʻata. ʻIa oti na hoʻi e ʻohipa e tārenahia i tōna feruriraʻa, ʻia haere atu ʻōna i hiʻo, e mea ʻē roa te ʻohipa e tiʻa mai ra iāna. E riro hoʻi te reira i te haʻatiʻa ripuri i roto i te feruriraʻa, i roto i te ʻāʻau. E te reira e haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou. E ʻia hiʻo tātou ia Mareto, ʻaita Mareto e tāhuna ra ia tātou i terā huru tō te taʻata, i mua i te ʻohipa ʻia tupu na mai te huru. ʻIa parau na hia te parau nō te menema ra, e vāhi ʻoto ra teie, vāhi peʻapeʻa teie, nō te mea, e ʻite ʻoe nehenehe paraparau faʻahou i terā taʻata ʻo tā ʻoe mātau, tā ʻoe here mai tā ʻoe mātau, neke te mea te ora ra. Ua riro ia terā taime e vāhi faʻataʻa ʻē ra. E noa atu rā te reira ʻohipa i tupu, ua roaʻa noa hoʻi ia rātou i terā taime, haere noa hoʻi te menema. Teie nei haere rātou i te menema, tē vai ra te parau ʻāpī ia rātou ē, haere a faʻaʻite. Teie nei nō te faʻaʻite noa ia tātou, nō te faʻataʻa noa i roto i tō tātou feruriraʻa ē, terā, te huru terā o te taʻata. Te nātura terā o te taʻata, ʻia au na ʻōna i te fifi, ʻaore rā ʻia au na ʻōna i te mau tāmataraʻa o teie oraraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. ʻAhani, te tuahine Ana, tē ʻite ra tāua i teie nei mau vahine i te menema. ʻUa ʻite mai tāua i te faʻanahoraʻa, tē tonohia ra rātou e haere faʻaʻite i teie nei parau ʻāpī. E nō tātou, e aha tō ʻoe manaʻo nō tātou i teie nei, terā te tau paʻi? E au ānei ia tātou ʻia mamū, e au ānei ia tātou ʻia mataʻu i te parau ʻāpī? ʻUa ʻite tātou te parau ʻāpī tā tātou e haere faʻaʻite, te parau ʻāpī ïa nō Ietu, te parau ʻāpī nō tōna hoʻi-faʻahou-raʻa mai. E aha tō ʻoe manaʻo, e aha te au ia tātou ʻia rave? E aha tō ʻoe manaʻo nō te reira? Māuruuru maitaʻi i terā manaʻo, ē. E tuhaʻa ʻohipa teie nā tātou tātaʻitahi. Tātou hoʻi teie taiʻo noa nei te parau a te Atua, eʻita paʻi tātou nehenehe muhu noa, ʻia ʻore e parauhia. Mai te peu paʻi tātou eʻita tātou e faʻaʻite, eʻita atoʻa ïa tō vai rā mā e māramarama mai ra, ha? Eʻita atoʻa paʻi rātou e māramarama mai ra te ʻohipa tā tātou e taiʻo ra. E au rā ia tātou ʻia faʻaʻite ē, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, tōna pohe, e tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, mea faufaʻa nō tātou, mea faufaʻa nō tātou tātaʻitahi, ʻoutou hoʻi rā te mau tuahine, mau taeaʻe e faʻaroʻo mai ra teie nei mau parau ʻāpī, nehenehe e parau e mea ʻoaʻoa nō tātou te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, nō te mea ʻua riro te reira e ora mure ʻore nō tātou tātaʻitahi. Te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana, mai te peu tei ia tātou ra te parau mau, tei ia tātou ra teie mau parau, e au tātou ʻia haere faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe tō rātou ʻia faʻanaho i teie nei ora tā tātou e faʻaitoito ra, e faʻaitoitoraʻa ia rātou i roto i tō rātou tiʻaturiraʻa, tō rātou i roto i te faʻaroʻo. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, te tuahine Ana, tō ʻoe manaʻo. Tē fāriu nei au i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua noa, nō teie tau, nō teie tau, tē tono-atoʻa-hia ra tātou, e au ʻia haere faʻaʻite i te parau ʻāpī i tō teie nei ao. Faʻaʻite nā mua roa i tō tātou nei ʻutuāfare, nā mua roa i tō tātou nei ʻoire ānei, ʻaore rā te mau taʻata haʻati mai ra ia tātou. E ʻere te mea ʻōhie i teie tau, nō te mea ʻua tae mai te mau ʻānāveraʻa, faʻanavenaveraʻa o te tariʻa i te taʻata i teie tau. ʻAita ānei e riro atoʻa nei e faʻaheporaʻa, ʻaita ānei tātou i te tahi taime e faʻahepo atoʻa nei i te mau taʻata ʻia faʻaʻite anaʻe tātou i te parau nō Ietu? Mea e aha te au ia tātou ʻia rave nō te faʻaʻite atu ia rātou ē, e hoʻi mai ïa ʻo Ietu? Maitaʻi, nō tātou i teie mahana ra, mai tā Toromona e parau ra i te puta Tohereta ē, ʻa ueue tā ʻoe tītona i niʻa iho i te pape, e rave rahi aʻe ra te mahana i reira ʻoia e hoʻi mai ai. Teie nei tā tātou atoʻa e tuhaʻa ʻohipa e rave i teie mahana, faʻaararaʻa i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, terā rā e faʻaara atoʻa ra i te taʻata ē, e hoʻi faʻahou mai Ietu ʻia tae hōʻē mahana. E te reira ra, e parau ʻāpī te reira nō te mau tau atoʻa, tei au i te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo, ʻia fāriʻi, nō te aha ra Ietu e hoʻi faʻahou mai ai, e parau ʻāpī ʻoaʻoa te reira nō tātou. Terā rā, ʻua ʻite atoʻa ra tātou e ʻere pauroa te taʻata tē faʻaroʻo i te reira, e ʻere pauroa te taʻata tē fāriʻi i te reira, e ʻere rā nō te mea e ʻere pauroa tē fāriʻi i teie parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, ʻaore rā te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Noa atu ā e ʻere pauroa tē fāriʻi, terā rā, e au teie parau ʻia parauhia, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa. Tē nā ʻō ra Ietu ē, e poro-haere-hia te ʻevanelia o te pātireia o te ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa e ʻati noa aʻe, ʻo te hopeʻa ihora i reira. Teie nei, ʻaita atu ïa tā tātou tuhaʻa ʻohipa e rave i teie mahana, ʻo te faʻaararaʻa ïa, te faʻaʻiteraʻa i te mau taʻata atoʻa ē, e tae hōʻē mahana e hoʻi mai Ietu. Te fāriʻi e te fāriʻi ʻore, tiʻamāraʻa tō te taʻata. ʻAita tātou e haere ra e haru i te tiʻamāraʻa o te taʻata, ʻaita atoʻa tātou e haere ra e faʻahepo i te taʻata, terā rā, e au teie parau ʻia faʻaʻitehia, mai tā Pauro e parau ra, parau i te mea, i te mea ʻore, parau i te hapa, faʻaʻite, ʻia nehenehe, nō te mea i teie mahana, i niʻa i te parau nō Ietu, ʻua rau te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra, nō niʻa i te parau nō tāna i rave i niʻa i te tātauro, ʻua rau atoʻa te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra. Teie nei, e tuhaʻa ïa nā tātou, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa e faʻahoʻi, e hoʻi anaʻe i niʻa iho i te mea i pāpaʻihia, e nehenehe tātou e māramarama i te auraʻa mau o te parau tā Ietu i parau mai ia tātou, nā roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Hoa here mā, tē tae nei tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, terā rā, ʻia ʻite mai tātou te manaʻo faʻaoti o teie nei mau vahine i taua tāpati ra, i taua monirē ra, pardon, i taua mahana mātāmua ra. I taua mahana mātāmua ra, tē faʻaoti ra rātou e haere e miri i te tino o Ietu. Tā rātou fā, ʻo Ietu. E tō rātou haereraʻa atu, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita ʻo Ietu faʻahou, e taʻata ʻāpī ra tē fāriʻi mai ra ia rātou. E tē faʻauehia mai ra rātou, e haere faʻaʻite i taua parau ʻāpī ra. Taua parau ʻāpī ra, ʻua tiʻafaʻahou mai te Metia. E aha tō tātou huru i teie tau? ʻAita ānei tātou, parau paʻi vau ē, tē tiʻaturi nei vau tātou tātaʻitahi. Tē piʻi nei tātou ia Ietu, tē haʻafātata nei tātou i piʻi ia Ietu. ʻAita ānei e moʻe atoʻahia nei ia tātou, ʻaore rā ʻaita ānei tātou e haʻaparuparu nei i te tahi tuhaʻa, te tahi tuhaʻa. Taua tuhaʻa ra ʻoia hoʻi, te haereraʻa ïa e faʻaʻite ia vetahi ʻē, ē fātata mai ra ʻo Ietu i te hoʻi mai. Parau tiʻa, tē ʻati nei tātou ia Ietu, ʻatiraʻa fātata paʻi, nehenehe parau ʻatiraʻa fātata tō tātou ia Ietu, i te mau mahana tātaʻitahi atoʻa, ʻua ravaʻi noa nei rā i reira, ʻaore rā, e ʻo tātou e haere atu e faʻaʻite ia vetahi ʻē i taua parau ʻāpī ra, ʻua tiʻafaʻahou mau Ietu, e nā roto i tōna tiʻafaʻahouraʻa mai, e tiʻa atoʻa mai ia tātou, ia tae taua mahana ra. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ioane, te Ioane pene 3 ʻīrava 16 tē nā ʻō ra, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau, tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tē faʻaroʻo iāna ra. ʻIa roaʻa rā te ora mure ʻore. Nō reira, hoa here mā, ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou ia Ietu, ʻatiraʻa, mea e faʻaueraʻa atoʻa ra tā Ietu, i faʻaue i tāna mau pipi. E haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e faʻariro atu i te mau taʻata atoʻa e pipi nāna, mā te papetito atu, e mā te haʻapiʻi atu ia rātou. Mā te papetito atu i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, e mā te haʻapiʻi atu ia rātou, e tē poroʻi atoʻa ra Ietu ē, e inaha, tē pīhaʻi iho noa ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, hoa here mā, ʻia tauturu mai, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, ia ʻoutou, nā roto i te mana o te Vārua, i te māramarama hau atu i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei hōpoi i te parau ʻāpī. Mai teie nei mau vahine, i taua taime ra ʻo tei faʻarirohia ei hōpoi parau ʻāpī i te mau pipi i taua mahana ra. Nō reira, hoa here mā, tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua māuruuru ʻoutou, ʻua māramarama ʻoutou, e ʻua tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou, i te māramarama hau atu i tāna ra parau i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Ia fārerei faʻahou tātou ananahi, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e fārerei faʻahou tātou ananahi, e nā te Atua hau ia tātou e tīaʻi mai. Nō reira, haʻamāuruuruhia nā poʻe tāvini o te Atua ʻo tē pāhono atu i te mau uiraʻa i uihia atu, e haʻamāuruuru atu tātou i tō tātou nei haʻapaʻo putiputi ʻoia Māʻuna, ʻo tē haʻapaʻo mai i te reira vāhi, e ia maitaʻi tātou i roto i te toeʻa o teie mahana, e ananahi tātou e fārerei faʻahou ai. E nā tō tātou ʻorometua ia e ʻōpani mai, e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru e pārahi ana. Fatu, māuruuru nō te taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou i tō tāpapa mātou i tā ʻoe parau. Faʻahiti riʻi mai ʻoe ia mātou i te mau mea tā mātou ia māramarama. Tāturu paʻatoʻa rā ʻoe ia mātou i te faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa. ʻA tīaʻi noa atu ai mātou i terā mahana rahi, e hoʻi mai ai tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia. Ia maitaʻi roa mātou, faʻaʻore tā mātou hara i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.